Imashinallata kaynanakupanchik, tukuykunallata alliguman yallinakushpaka allipachami kapashun. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kay Piava San Pedro Imbauco kuskapi kanakupanchik. Ari, kaymanta Apunchik Jesús wawawan ñan purikunata paktachigripan kay prioste mashigukuna. Ari, Imantag banda taki kay ñan purikunapi paktalla yallishpa kagripan. Shina kashpaka pakta purinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien, muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Estamos en la comunidad Piava San Pedro, sector Imbauco. Como se ve, los comuneros de Ashambuela va a realizar de este sitio a la comunidad Ashambuela el pase niño. Banda de Imantag nos acompaña. Esperamos que nos acompañe. Kaypi rikupanchik José, shinallata Virgen María. Shinapacha ñan purikunata paktachinakupan Ashambuela runa mashikuna, kay Piava San Pedro Imbaucomanta Ashambuela llaktaman ñan purikunata paktachishpa kanakupan. Así es, los comuneros y las comuneras hace Pase del Niño de la comunidad Piava San Pedro del sector de Imbauco a la comunidad Ashambuela con Niño Jesús. Ahí lo que vemos, compañeras sahumeriantes. Kushnichik mamakunapash mishkilla kushnigukunawan pakta pakta kapan. Mishkilla, mishkilla chakishka yuragukunata nina mamaguwan kushnichishpa kanakupan. Kay kushnigukunaka may sumak kapan, mana alli chikikunata kallpachishpa kapankapa. Shinapacha runa llaktakunapa kawsayka kapan. Kaypi rikushpaka Ashambuela llaktamanta, paykunaka kay Cotacachi kitiman sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Así es la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad de Ashambuela, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Esto es Pase del Niño. Ñan purikunata paktachik, wawa Apunchik Jesuswan. Shinapacha Apunchik Jesús 2000 wata yalli kay allpa pachaman shamushkata yuyarishpa, chayshina runa llaktakunaka yuyarishpa katinkuna kapan. Imashnalla Laurita, alli chishi. Imashnalla Matiko, alli chishi. Allilla, allilla. Shinapacha, kuyaylla tukyanakunawan ñan purikunata paktachishpa kanakupan Ashambuela mashikuna. Así es la vivencia de la comunidad de Ashambuela, realizando el Pase del Niño. Imashnalla Luisita, alli chishi. Buenas tardes, compañero. Alli chishi, alli chishi. Imashnalla Tiago, alli chishi. Shinapacha Imbabura taytapa ñawpapi Ashambuela llakta sakiripan. Frente de tayta Imbabura queda la comunidad Ashambuela, en el cantón Cotacachi. Imashnalla mashikuna, alli chishi. Ashambuela tío, imashnalla? Allilla, allipacha. Ashambuela parka ñanpi kanakupanchik. Tukuylla mashikuna yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kay rikuchik anta washapi kikin mashikunata yanapak ña anchuripani, Rafael Pérez Anrango. Kutin shukta rikcha kashna rikuykunawan shamupashunmi. Alliguman yallipankichik. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Me despido deseándoles que pase muy bien. Su servidor, Rafael Pérez Anrango.